Ухтаса ветеранъяслӧн ӧтмунӧм да «Боевое братство» котыр кӧсйӧны сувтӧдны карын десантникъяслы памятник. Та дырйи подуласясны Коми Республикаса Герой Анатолий Хлобыстовлӧн мыгӧр вылӧ. Том морт погибнитіс спецоперацияын. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Июль 27-ӧд лунӧ Ухтаса войтыр колльӧдісны бӧръя туйӧ Анатолий Хлобыстовӧс. Унаӧн тӧдісны сійӧс, торйӧн нин том йӧзкӧд удж серти. Медводдзаяс лыдын Анатолий мӧдӧдчис дорйыны чужан му. Сыкӧд служитысьяс казьтылӧны, сійӧ вӧчис ставсӧ, медым видзны ассьыс боечьяссӧ. Тӧлка пи, бур ёрт, бура ышӧдысь-туйдысь — тайӧ республика да Комилы ыджыд воштӧм. За свои 24 года Анатолий... Анатолийлы вӧлі сӧмын 24 арӧс, но сійӧ пырӧдчис уна сикас общественнӧй ӧтмунӧмӧ, тшӧтш и патриотическӧй котыръясӧ: военно-тактическӧй ворсӧмъяслӧн регионса федерация, Ухтаса том йӧзлӧн сӧвет, том войтырлӧн республикаса парламент, усьӧм салдатъясӧс корсьысян отрядъяс. Ставныс тӧдісны Анатолийӧс. Момент прощания. Наверное, все, кто мог, в Ухте, все пришли проститься с Анатолием. Светлый человек, светлая память. И, конечно, об Анатолии все, кто его знал, а знали его многие десятки тысяч людей, будут помнить и передавать эту память своим родным и близким. Ухтаса ветеранъяслӧн ӧтмунӧм да «Боевое братство» котыр важӧн нин кӧсйисны выльмӧдны карса паркын сулалысь десантникъяслы сиӧм пас. Но спецоперация пансьӧм бӧрын став чукӧртӧм сьӧмсӧ шуисны сетны миян боечьяслы отсалӧм могысь. Ӧні бара на кыпӧдісны сёрни десантникъяслы сиӧм памятник йылысь. Сідз вӧзйӧны сувтӧдны выль скульптура. Сійӧс вӧчигӧн кӧсйӧны подуласьны Коми Республикаса Герой Анатолий Максимович Хлобыстов вылӧ. После срочной службы. Армия бӧрын сійӧ веськӧдліс патриотическӧй ӧтмунӧмъясӧн, кодъяс ышӧдісны том йӧзӧс радейтны чужан му, нимӧдісны сынӧдса пехота. Анатолийӧс збыльысь позьӧ шуны геройӧн. Та вӧсна памятниксӧ вӧчигӧн ми кӧсъям подуласьны сы вылӧ. Чужӧмыс лоас Толиклӧн, но тайӧ абу сылы сиӧм памятник. Сійӧ лоас символӧн. ВДВ-лӧн лунӧ Ухтаса олысьяс казьтыштісны Анатолий Хлобыстовӧс. Я горд знать. Меным зэв нимкодь, мый Анатолий Максимовичӧс, кодӧс ми тӧдлім кыдзи Толикӧс, ставныс пыдди пуктӧны. Бур, мый ВДВ-лӧн лунӧ шуисны казьтыштны сійӧс. Ӧд Анатолий тшӧтш служитіс тайӧ войскаас. Медым отсавны миян боечьяслы, карса паркын та могысь чукӧртісны сьӧм. Регыд нин Афганистан да Чечняса ветеранъяс мӧдӧдасны салдатъяслы гуманитарнӧй отсӧг.